Oke, njuah-njuah banta karina, aku gelarku Atur Pandapotan Solin, berbekas barang pe tading tinggal i Jalan Singaraja nomor 66 Sukarame, Kecamatan Kerajaan Pakpak Bharat. Nomor keluarga, empat dukak, dua daholi, dua daberru. Ya, kerejoku sehari-hari, mendokongen i bidang, karinana sebidang seni budaya Pakpak, mulai kesenian, soh mi peradaten Pakpak selalu bergabung mo kegiatan biasana. Jadi kegiatanku sedekah nen, mulai mo tahun 90, aku penasaran, karena oda ne lot kidah sapo manang pe rumah adat Pakpak okir-okirna. Jadi mulai tahun 90 kutekuni mo en, kucari mo karina seluruh i wilayah Simsim, termasuk mo lebbuh-lebbuh marga-marga si lot i suak Simsim manang pe Kabupaten Pakpak Bharat. Dapet mo karinana berjenis-jenis, ket bentuk okir-okir, tuma oda utuh ne. Imo selama nen kupulung-pulung, kumpul punya kumpul dari berbagai marga-marga si lot i Pakpak Bharat si bagendari. Jadi kupesada-sada karina, jadi untuk sekedar megahken mendahi kita, khususna warga Pakpak i dike pe merada, aku coba membahan bentuk-bentuk ornamen barang okir-okiren, bagi ma dekket piga-piga si tua-tua sedekah nen ikuso-kuso, ikira bakune ngo, i dike-dike ngo bekas-bekasna malai sapo. Tapi mbue ngo si tua-tua pe enggo oda ne lot na memettoh pigana lebih jelas. Jadi kita coba sedekah nen kucoba sehari-hari tetap mempersatuken karinana gerga-gerga i marang okir-okir i, gabe dapet mo bentuk-bentuk i, ya perjolo waktu ni imo kubaing nengger. Penggelar ni waktu ni piga-piga aka si tua-tua nidokken nengger marang pe nipermunung. Jadi makin dapet mo bentuk i, pewarnaan kade dikena. Jadi nengger en adalah sebagai simbol keperkasaan seorang pertaki marang pe pemimpin i sada marga. Termasuk mo bagi kami i lebbuh marga Solin 13 lebbuh, piga kepertakin isi aka piga keturunan i nikuso-kuson, bahwa kepertakin i bagi mo bentuk nengger i, kesimpulanna imo bentuk keperkasaan seorang sada kalak pertaki marang pemimpin i sada lebbuh i. Imo kesimpulan dapet i bentuk nengger i nai. Jadi selanjutna nola, piga-piga nola gerga-gerga sinidapet diri, imo perhembun kumeke. Lot deng ngo bagendari i, termasuk i Kuta Meang, i Bukutinna deng ngo tading-tadingen i, isimpan aka turun-turunenna pinempar ni sada marga i. Jadi kubahan nola mo bentuk yang baru dekket meniru si lot pertadingen ni aka gerga-gerga si lot kin i sapo antara piga-piga marga si lot i Simsim en. Imo gelarna perhembun kumeke. Jadi piga-piga pe perhembun kumeke en, dua pemaknaan si dapet aku, sada ia perhembun kumeke imo pas cegen ni ari. Enggo kessa roh mata ni ari, bincar mi tanoh, marang mi dunia en, taridah mo bagi cember i tanoh i nai, bagi mo bentuk daripada hembun kumeke imo sini tanoh nai. Mella idokken hembun kumeke imo sini langit. Bagi kata-kata si bagendari awan nina. Imo na boi dapet aku sedekah nen, jadi bentuk i lot mo ia teruh nai, lot mo sinidapet i babo nai. Jadi, ya, berarti kusimpulken pada waktu i, empung-empung karna ia mungkin kibahan daripada gerga perhembun kumeke en menengen kade si lot itengenkenna, iurat-uratken mo, igurat-guratken mo gabe iokir. Imo asa terjadi pana imo perhembun kumeke ndai. Bagi nola ma, dapet nola ma sada lambar papan. Imo gelarna persalimbat. Jadi nikuso-kuso aka orang tua, piga-piga aka empung, persalimbat en suan-suanen ngo en. Suan-suanen barang pe berbentuk tinali, menjoror i rampah, barang i delleng. Jadi en bagi mo patali-tali karina tali persalimbat en, gelar suan-suanen en, idokken mo en bagendari, berarti en mo menjalin kesatuan, kepersatuan, kira bagi mo maknana misi bagendari. Karena itengen daripada perjalinen persalimbat ndai. Bulung-bulung ndai, marang pe dahan-dahan ne, mergolong, mertali-tumali ia. I ngo asa ibaing gelarna persalimbat. Jadi baru lot kesimpulan ibaing, berarti en menyimbolken bahwa gelgahna en imo menjalin, asa terjalin mo persatuan, kesatuan antar mungkin pada waktu i, ya, marga-marga, dekket jelma si lot i lingkungan i. Kira bagi ngo pemaknaan si lot dapet aku. Bagi nola ma mi gerga marang pe okir ia perkupkup manun. Jadi en ibuat ibagas, ibuat i lae nai. En terda bue teridah en ibagasen sampuren. I sampuren en artina terjunen lae. Begitu enggo sampur lae i babo nai mi terruh, terjadi mo balon, bage balon-balon. Asa gabe teridah nola mo ia bage humbun kan ndai. Kupkup manun. Jadi bentuk kupkup i, i belen nai makin berkedek, makin pekedek, makin menek, kedek, makin menek. Artina makin mejehe arus dalan lae i. Jadi dapet mo aku pemaknaan, artina kininggodo i, kininggodo si mbelgah i, semakin ari, semakin ari, semakin ari, semakin ari, ikurangi mo. Kira bagi ngo pemaknaan sinibuat ni empung-empung si arnia ibagasen kupkup manun i nai. Artina mungkin kejahatan-kejahatan marang pe perbuatan-perbuatan si so toko, i si mbelgah i nai gabe pekedek mo karina, ipemanun mo karina, berarti pebersih mo dirina, kira bagi ngo pemaknaan si boi sibuat i kupkup manun nai. Bagi ma ngo bi lot ia dasa siwaluh. Jadi en pe dasa siwaluh en lot mendokken desa, lot mendokken dasa. Dasa siwaluh berarti bentuk waluh. Kira bagi ngo pemaknaan si dapet aku, dasa siwaluh, marang pe desa siwaluh, lot mendokken desa siwaluh. Tapi dua ma ngo macamna. Ada lot ia idokken bagendari bagi secara kedatuun i arnia en ipake perkatika barang pertedung. Imo bentuk garis waluh sudut. Jadi mala ibentuk i seni ia, imo gergana ndai, buen mo en idokken ia sebagai delapan mata arah penjuru angin. Marang pe lot mo isimpulken pada waktu ni mungkin waluh angin, waluh pekeroh angin i portibi en. Kira bagi ngo pemaknaan daripada desa siwaluh i. En gabe ianggap sebagai tangkal. Berbagai-bagai macam si roh, asa ulang kena sapo i, mungkin en mo ibaing sebagai tangkal, asa karina roh angin i dike nai pe roh angin. Asa gabe boi aman, marang pe terkendali karina si lot i sapo i, oda gabe terganggu. Termasuk mala supranaturalna ia, barang kedatuun, isen mo mungkin ipake jelma pada waktu i, ya, mala secara pasarna mendokken ilmu hitam dekket ilmu putih. Tong mo berdasarkan desa siwaluh en. Karena buen en ipake bage perketika dekket pertedung menengen ari, menengen-nengen ari bulan. Marang menengen kade si masa, marang menengen simbalang, menulusi simbalang, en mo ipake para datu-datu najolo. Imo mala teringet masalah desa siwaluh. Bagi ma ngo ia lot persurar kelang. Lot mendokken en persurar kelang, lot mo en bagi perbituka berrek. Bagi perbituka berrek i sebenarna memang bagi mo pana lot ibagas itengen, ibagas beltek. Berrek i lot merputar-putar ibaing bagi tinalina, bagi tinali, kira bagi ngo bentuk perbituka berrek. Tapi lot ma ngo en mendokken persurar kelang. Artina kelang en, en idah en pada cemun enggo ntasak. Cemun enggo nggersing, jadi teridah nola mo berbentuk bagi merputar-putar, seolah-olah iartiken mo en kelang i mo kibaing i. Padahal itu kan peristiwa, ya, peristiwa ni cemun i ngo mo en terjadi bagi, asa terjadi gurat-gurattenna ndai, tapi ibaing empung-empung arnia mo mungkin seolah-olah kelang nola mo kisuratken i. Karena kelang sangat membantu manang pe mendengani para jelma najolo sampe sibagendari. I ngo dengan ni jelma i babo tanoh en. I ngo kira pemaknaan na boi nibuat, isimpulken i persurar kelang nai. Bagi ma ngo dekket bagi gerga perotor kera. Perotor kera en, kera en pemahamenna bodat. Nibaing waktu ni gelar perotor kera. Artina ibagasen sada kelompok bodat ndai marang kera ndai, lot sada pemimpinna. Jadi si ibagas bentukna nai pe teridah. Lot sada bentuk belgah, lot mo perotor mi ia mi podi akka dengan-denganna. Jadi mella nidah i bahasa sibagendari, e mo idokken jonggolna. Marang pemimpin sada grup i, di setiap sada lot kelompok lot mo sada pemimpin. 4 marang 5 kalak pe ia, ia mo komandanna, kira pimpinenna, i ngo asa ibaing perotor kera. Bagi ma ngo mi perbunga koning. Perbunga koning en kebuen ia, ia menyembulken en keharumen, karena kebongkusen perbunga koning, ia perwarnaanna oda pella itentuken pella en, bakune mo aslina ia bagi bunga koning i, en sebagai simbol untuk mi keturunen si lot daberru marang perempun. Ibagasen sada sapo i, lot keturunenna perempun. Otomatis ngi i sada kuta i menyimpulken, ia lot daholi, lot daberru. Jadi ibagasen gerga perbunga koning en, kira i itempatken sebagai simbol keharumen, bongkus, kira simbol kinibagak, kiniburju, kira bagi ngo pemaknaan daripada perbunga koning. Jadi imo gerga-gerga si lot, ibagasen barang okir si lot nidah bentuk-bentukna, tapi namun oda i bentuk sapo deng teridah. Perstadingi si arnia ngo dapet diri, ngo merap karina. Jadi nipulung nola, nipersada-sada, nikuso-kuso aka orang-orang tua i dikikin mo bekkasna, menggelari mungkin aka orang tua i, pellin ituduhken sambing mo ibaing tanda-tanda, si bagen en, i podi sapo, i babo sapo, i bidingna, kira bagi ngo kessa lot na dapet piga-piga. Termasuk bapangku sendiri memang tubuh ibagas sapo i ngo, cuma ia berumur 10 tahun enggo nina merumpak, marang pe enggo irumpakken sapo i, ia masih kedek-kedek deng, jadi oda sadike sempurna ibettohken barang bakune bentuk i, cuma pengenget-ngengetna waktu i, mi ke dempakna, jadi piga-piga pe lebbuh si nidahi, sapo i tetap merdempak mi kecunduten. Enggo piga pe nidahi nikuso-kuso, buen rata-rata marang ia merdempak mi kecunduten. Bagi ngo bentuk sapo i perkutaan si lot, si piga-piga lot nidahi i marga-marga si lot i Pakpak. Lot deng ma ngo en mendokken beras pati tanoh. Imo bagi kelang. Tetapi en buen ia i alam, oda i sapo. Oda i bentuk sapo nina. Contoh bagi mejan-mejan, bentuk batu ia si lot nidah bagi ia donang i si menoto bentuk kelang, imo idokken beras pati tanoh. Berarti mella nimaknai ia beras pati tanoh, berarti penguasa, marang pe si jagai, marang sidasa tanoh. Kira bagi ngo pana pemaknaan si nibaing empung-empung arnia asa idokken beras pati tanoh. Bagi ma ngo beras pati sapo, imo cak-caken, marang pe cecak nina, cak-caken. Jadi memang lot ngo merbeda kalon ngo. Jadi mella lot ma nidah bagi cak-caken en, okir ni sebenarna oda ngo lot nidah. Cuma bahasa i lot dak mendokken mella beras pati tanoh, berarti bekkasna i tanoh, mella beras pati sapo, berarti bekkasna i sapo. Imo cak-caken ndai, marang cicak ndai. Jadi i ngo kessa na boi pesakat ibagasen ketika en, ya kurang lebih, marang pe lot deng pe okir-okir pe si debanna i, namun ia menggerari deng ngo kessa, namun manfaat dekket fungsi-fungsina iba sebagai keindahan-keindahan ngia, termasuk mia perdori ikan, perdori nangka, lot nola mia niperkelang nina, bagi ma ngo piga-piga nidah ma i okir-okir i teridah bagi peralatan-peralatan si arnia. Bagi golok rumpu riar, bagi rabi munduk, barang bekkas-bekkas papurun, culapah, kade dike, bagi i caban nai, i pinggan nai, mbue mo peralatan-peralatan empung arnia termasuk bagi borgot, cimata, leppa-leppa, imo kira okir-okir si nidah. Namun i oda ngo ibentuk ibagasen sapo. Tentu nan berikutna nola lot mo nan sipilah mia, apaina si nipake i sapo, apaina ipake i peralatan si ni sapo i. Apaina ipake raja, apaina ipake pakalima, apaina ipake ginenggem. Bagi deng mo nan untuk misi lanjutna. Bagasen kesempatan en, imo na boi na kusampaiken kami, ya, ndahi kita karina. Si mege-mege en ndai, aku sangat menerima kritik marang saran, masuken. Tah dike deng lot kal tu, ndahi ke aka pertua-pertua, si pantas ni ase, si gedang ranumun. Aku siap, marang kita siap untuk bakune pesepeken bagakna nan pemaknaan daripada gerga marang okir-okir si lot i Pakpak. Imo kessa na boi kusampaiken ndahi kita, lias ate, njuah-njuah banta karina. En mo ia berbentuk sapo kede marang pe miniatur atau bagendari. Jadi bagasen i penempatan-penempatan aka okir-okir si kudapat sedekahna en, coba kuletakkan imo perjolo sesuai dekket piga-piga narasumber marang pe aka orang tua si perjolo.